Diggo huwama, diggoona beetote, haaxxeena'ona shuchet Kaf televizhiine aade dabbech na'ot. Illa buuche kiche programo andi kootite. Ebiyaaf wodde buuche kiche programoona wodde duubina'on, ebommono wodde programina'on shunaabe no dano arche. Hanachich wotta ikke ibbeenon yecha giddeton. Ebi no ibbeeno genje natina'on no gudooch doya dojje shuunon shuuneebe yagitinoone, ebommono bo hajje bushishena'on dakkona woddena'on dojji ooge daqqoochi bechiti indenoone. Illa ebi no ibbeeno aane bo enoocheno tunaba, ebommono bo shuuneti shuunena'oche wodde doyon dane munoone getona hanachichi no ibbeeno bo tunemooch atallison. Illa oogeti Kaf televizhiine aade dabbechna'ot noona tookki itto yagigaata wodde programina'on, wodde doyena'on dane mottoone immo no gibenoone. Programon yaabebe ittoona tookki yaagon geddemmi ta Betelihem Immirtaane, ciirosh beddaha gallami gooron qaatiton. Oogeti no dabbechna'ot, no ibbeeno studiyooch danetoone. Illa no ibbeenot, no ceegon oogiya ahinich itti danetooch oogicha gallataabe itti shigon archiyoona koton. Taani ittoshi hin aadooch ittoshi giddiitooch oogcha ittoshino galleto. Ta shigo Memmir Tewaabech Tekili gette, hin ceeggata gidde nabo dabbimona ittoshina tookki yaatem taane. Eshi, no dojjechinot, illa iti kiino halla amooshaa hiyebeeton ekeditton. Ta kiino kinda keyoona wodde irtoona hini shaggitoone. Ebiya amoone, ta kiinoche taatiyemmo ta shiije xaa'ooche timooche. Ta shiije xaa'o baalagarooche. Baalagaro geto amoone, Dechi woredooch, Dechi dubbiyooch, Aggaro Bushi gettebeeti xuggooch, ebo xaa'ooche ta shiijeto. Eb ta shiije xaa'ooch wodde irto tunebe mooyo amoone, doye kexo aalloone, ooge wohoone. Ikke saata qatoye dambe beeti doye kexoochene batta kotteto. Ebichi daggooch wotta maache tune'i, ikke saata qati doyoon hammi doyo ooge irtoone. Tunebaani ibaariyoona doyo no doya abi beddeton. Ebochi daggooche taani doya kecheto, ikkinnoocheti'i awuddinnoye kimooch beddaana, daqqi ikkinne daqqooche ta doyito. Daqqi Katolike doye kexooch, maadda kechi xuum giye beetoone aroobe goore doyo. Maadda ara 2 saatooch tiya hammo hon, xuumi wotta ebo saatooche no gooro ciicha no giya beeto, shohon shaaggane no doyito. Maachono shohon shaagga hamma'a doyimmona, no keti baattoono beetone beeto doonje bushishe no andanaach shomotonoone, no shohon tookki shaaggi'i, korcon no maggemone shaaggi'i, oogooge gutte aacina'o beeteete, noon yaabi kichi'i, ba'eemo ba'e kichi'i, ii beetenane no doyito. Ebi xuggo Aggaro Bush gette xuggooch keejje maachono baache battot kotteto daqqe. Wotta adoyiton arooche ta wotta Shaap gettebe showo waat. Ta waat nabuwa amoone, ta ande ana ambusho bich aalloone. Ta anna ke sagoche maache no bishiyet qoodooch. Aroobe goorooch showon hajjo doonjittino. Maachoch aalloone. Gine qiicon hajjo. Woye bini hochon qoodiyo, maachech mallooto niyaanu ana, ille ma tawo maache tuno ta maache shoshiyo, hin ashich ta hin sho beyem irso amoone. Kateme daggoocham giddeye, kateme xuggo abbeech ta bishewon dojjeha, noon desh giddit shalligon, no abbiyo deggi geta, ish aroobe goorooch, no abbich qiijjonane no daabeto. Doyo gettebe mooyo maacho woddo keyaano. Ebi ana wa'i ta ande hachno boonshi beet irto beeto ana, boonsh aro kexo akketa, wotta uchinoocheti'a shirtino beddaana, ando aabba 5 daqiiqe gommoni woye ikke saatoye damba tunemoni geppoone, dugilloone, kema keyo beeto ana, ebin doyit. Aroon doya, arooche hallabi taan deewo tunaba taani ho, gutta xaa'ooch sha'oonane no boonishin dojjitu ana, ikko eboto, ikke xaa'o bochi woote ikkon kaacootiye. Immi mooyo waata, Darge gizo ooge irto ana, wotta wotte'i Deecha giiteet an ta shiije xaa'ooch. No wotta areena boona hachitoona ciicha'a. Shabaattinnooche shimittinno bedda andanaachi bi shigo Bishaw, manno Gebre Tsaadiq Bishaw, Bishaw Wolde Yohaannis gettebe doye kexoone aafi አጠቃላይ ሁለተኛ ደረጃ, ቦንጋ አጠቃላይ ሁለተኛ ደረጃ geta maaje desh galebeeti, andana Debub Miirabo gette beeto areena'o ubbena'o hinno are hin doye kexoochi booni doyito deshini. Ebbisha icho bi doyit nabuwa amoone, aalloone doye kexo getoni ando. Shabaattinnooche shimi ti'i ara guttinno beddahana doyebe xaa'o geto hini deshini shattabeet doye kexoone. Ebish wotta ando maacho wotta ebomo woddiyaanoone, hallaba wondi battooni shirtinne kimooch takket baachi ministiri daammeti. Aro 18 bushiishoono ne ame gaatane boshira gootaa keetene ebo mido ye goorooni no beshiito wotta 7nnooche tii 12nno bedda adde shini doya'a ciichaa ikkinne dojje doyee ko mindinno silxeno tadaammeto Jimmi dojje doyee gooroochi arooche gaawe teppoon daana'a ani taani beshiito 3.2 shaahiye tiyaache ebina amaache no shiichooye kaa degoo beetaana doonje na'ona tookka tophiya'a ikkinoo kechiiti urona taanna ta tootona diplomoon besheettaane. Wotta diplomoon Awaasi dojjechi harche kolleejo Awaasaane ta diireeto. Arooche diiree'a giisheche gooro dojja uuche natooye gubb wotta ikkinne digroon ta doyito Dilla Yuniversiti gette beetooche. Aroon doya'a gutte natooye gubb wotta baareeno doonje na'ona tookka tophetaane, ebi ta tophiya beetooch degoo immeena toono gutte digroon gen wodde irtoonane ta doyaa beddooye amooche ta echeto hinicheete Awaasa ma'a. Guttinne digroon wotta echi beddaache amma'a Timirte Ministerooch ta shalligoon giddiya'a bareetanoocheena'o beeteete taanna tookkiya ammi doonjeena'o ebinaane daaneto debin ta getta beeto amoone doyee mooyo tuneba genno gette bee mooyo degaalloni halle beeti mooyo aalloon. Wonde ta getteeti taatittine irto woddoone and bichoon genne ta beshiito getoone. Ta inde Haile Sillaase gooroch ooge irto maache bi tunoona shaggiti qoodooch, anaamoochomon shooyo bi daano qajjeeti qoodooch, doonji bi qoodiyo mittatoona bi qoodiyo qajjeeti qoodooch noon dojjaane. Wodde irtoona bi dojjito. Gommo wohoone, shohiyo irtoone. Asho maayo deewemo irtoone. Ebomi irtoon beeggaabeena no gutte maachoon waana no dojjitaan. No guttiyona ta indech gutto tune boonani. Bare no maneena'o wotta no niho yebesho isho hoono dejji beetino deggi beetino no niho bushiishee'ono beeteete. Hana beddaano no deggi beetino getoone. Boone dego bee'i geta ando no maacho tune boonani ebi beddatoonone taawo tune gaata wodde beemi irto taan daanetone. Gubb daanetana keejje bushoo shiyeettaane. Keejje bushoon wotta irtoonane dicho. Booneshi niho qititone. Niho qitimmona bushiisheena'o wodde echo beetone. Maacheech bi shalligoomo beete. Bi niho biich immeesho anaam busho wotta bi niho aallo dabbi bi daaneesh wodde mo beetona ebin bi mucceti qoodooch, ebi bi irtoona booneshi moraalo diigaata, booni yiro diigaata, doone booni doyee kexooche kuxi gaata, taani tanuucheena'o tune gaato, taan shoho shohiwe dojjita maane qaabbeena'o tune gaato taa uppeemina'one. Ta qello quya'a ta anaamoono maacheeno dojjitaane. Ta dojja beeti deggo amoone ikkino booneshich tate ta boone doyem gommoone. Keejje bushiisho ta beete, ikke maachene gutteena'o anaamina'one. Maache bushe dojjo ooge irtoone, dabbo qaawiihe, deggo qaawi and wonde ta doyiti digroono tuneba diplomoon ta doyimona yooyone. Yooyi aaboon wotta maache bushe bi tuneti qoodooch hini duphaacha ta hami gaata bi toommooch bare bare irto shaggemoon biino yecha'a qaramma atadi boo beetooch Addis Ababa kotiyaacha. Adero immachaane dechita amma'a Awaasa doyaa beeto, Dilla ta doyito. Ebiche tiitoona maneena ta bushe gubbich biyo bi qello quya'a. Gubbi booni ari waamoona taan degoo kottiteete gaaton. Taan no indeenoch bi irtiyaabe mooyo amoone ebi shalligoon booneshi giiti qoodooch, biin ta amooch ta iqqallo ayroplaano no bedda Bahir Dar dachiti taani. Amooch gommo bi qey gaata irto daanemmooni an. Aroba gommooch qey beetaana bi hammi beeto. Ena ebiche tiitoona ariyo bi qello quya'a. Wotta bi dech beeti guuchoon are inde shaahiya yecha'a, tiqqa'a. Bi beetanane guttinne digro ta doyito. Biine dichito bi manoon digroono ta tamaara beega, diplomoo ta tamaara beega ta. Ba'e dichooto ni ano moon guuchoon, bi qaabbi mooyon halla. Enna wotta booneshich qaabbo, no indeeno irtiyaa biin tuna beeti qoodooch, kuphe mooyo beetone. Ina wodde shuune gommoon arihe, gochihe, giixeehe, michi shuuno shuunehe, kaameloon gengerihe, echi aabichet ta toommooche irto wodde aacheemooch, bi maneena'on deggi bi ketana. Ebina ibaari'a qaabbe busho ebich degoon geddi geta ta biillo dabba'a ta getana, batte batte narsotoniya'a maache busheeni diiriyo. Maache busheen diiriyo ooge kasho tuneti qoodooch, and ariyo ta toommo shaggiti irtoon bi dabba ciinneti qoodooch, bi qello quya'a, guuche bi waati manoon quya'a, yooyon wotta bi koorcoon battiyano bi shemmeemmon degga'a. Yooyon ta doyooche woyaana ta kexo quya'a. Kaacha guppa'a, beeti mooyon degga'a, bi beeta waa hoketo. Echando betena, gubbi busho keejjeno keetaan geddi illa, amoti busho biin geddi ina awuddo tuna abo oogi giishi bushon degga hone keetaan. Enna ebinane hanaach bushishena aw boon qel qellon qeejooch tabecheto. Andi ciire busho bi qelloona noonoona boye betone. Giishechone bi qelloon noonoon boye betone. Okay. Are busho ikkino bi gibenoono kuppe bushone. Batti atti bi biich beet gibenoona baare kexooch bi hammit gommoona dabba ani halli bi inde taana hammeto. Xumxumo waa taan woddo dojji boona, Yeeri gommo ebine, neek ebi mooyon saasate abeeto beetone, ebi gommo yeshe, ebi mon eba. Hin ta busho getti ben gommo alla amone. Yani bi hillo dabbani baare kexo taammeto. Men busho wotta bi shalligo genjone, bi eeno baare na'one ooge giishechonana, bi doyi beeti doyooche aggaxaamoon ta maasterso wodaaddareemmona, topheemmona, Tophiyo ta shalligaa beetena aro ara guttinooni. And abchi bushoon koni dojji begetereshe taamiye topheemmo ana shalligoon qoodi ho getene. Bushishena kotiya. Ebin shalligaa beetana minne manoon koni dojjiye atamona. Wondi iibaariyona qaabbe mano ta beete, ariyo ta beete yan. Gin ebina bushoon dojji kicho akke yamooni a shalliga ana andi neyo besheti. Tawo Tophiya beetamo gaawata getena ayi. Ne eeno beshe achemo, besheemmone. Ta hin ikkena ton kuxi kexotta beetena. Ne hami doyire wotte be. Ere hin bushooshich beza ta alle qolle andi ta getta betta maneena'o beetete. La taan oogichi deggi betta qaabbe mano qititaani. Aroye baareena'o beetete. Ebichi qoodooch ay ne biinne kuxo yena, alle irte doyi bone. Ye ana, hamma Tophiya aggaxamono taw besho, biyo besho tone, hammon biino Arba Minch University chi daachiyo, taw Addis Ababa University kiyo geton. Iberone ta getta beeto, shaanxo bichon shaagga a, bi beshon shaagga a, ebege neecha shaagga beetane, ta iriton shalligire, hamire koppereshine doyemmo a geto. Batte batticho bi danetepo keejjene twashi mitone. Guttinne natooba and awuddo danetane bi moona lekeki. Ayi, beemo mulle cannaqe beyantoonone, an ta ciicha beddetane. Woraqate shuuno ta geemmona irto allone. Ebinane gutte nato bi doyito. Aroyi gub gaawete po dane waa'i, Fiizikso dipaartimento bi marraqeeto diireeto waa'ina bohini bi shayichi dojji ikke nato beddi'i timirto baroon qaawihe'i Itaaliyaanooni baree gommo baahir mengedooch hammi'i bi topheeta qolla ata ichitooch hinin aashon hammi'i ayyer mengedo tophe'i bi beshemmona kore ano beshe bimmona bishi goona ayyer mengedo taadda wali getto ta ariyan taane. Nawa giibi getana ay showeeton ta qolleta aachira geto ta qolleta woma ashimayon nekecheyito ina illa Yeerine dabbibe. Amano geto akkaachi a ta geta hammi'i and ayyer mengedooch diire'i hanaachi shimittena toni ame gaatane and kaapiteeno tunete. Gutte natona kaapiteenone ka waanne paayileeto tunete. Ebin bi tuneto bi qiiccoona baach toonone, Yeer deggit qoodooch ashirton deggi beeto Yeerine, ikkemaache ureeta keejje bishi shoota tommooch taandeeta tommooch hana beddaano wodde mooyo beetone, bare irto beetone. Ebin gin taan Yeer deggiti qoodooyich ebiich xaa'o beddite, hanaach aree busho taano deggi beete, bi qelloon deggi beete, andi bi irtee iino tuneta biin tookki irtee bi bechiti ba'eete mi'e biino bechiti bi maneena'ono deggi beete. Ebine ta bishon ta dichit ta. Eshi, gani Tewaabech, illa itto kanaamichi beemona itti beshiti gooro amo shaahi alla? Are goorooch beeti kanaamichi beemo awumuni? Andi goorona tookka itti ciinnemmona amo shaahi aroba beet mooyo? Aroba ishi gooroocha Gibenoona yeshe waati mooyo shaahi ta shalligoochin, and ta chinnemoona wonna and Kafi noonoona bisho alla ni, icconya geta and boyfriend girlfriend getten tommo bi beeto. Icconya geta wodde gooroone yeshe'i bi beeto. Taanna ta magechinoona yesha'a yagito nuucheetu noonane, and wondi ta getti toommona ebichi nuuchitti noonane, doyee kexoochenane. Doyee kexoochenane wodde no ta goorooch beeti ta nuucheena'o ubba ebina shaageetino, and wodde goddeena'o beetete. Are shaageeno biichi ibaro shaageetina'o beetete. Na ebi amone, icconya geta yesheta gaawe bi hami gaata aroona xire gonde gaa qaye he getone. Battooti koricho bi dejimmona mashaama bi itoye guub amayine bi kori beeto, neen Maariyaamina qolloye. Bi niho gibene beetone, Gabri'eelin gibene beeto, be gaaton Gabri'eelina. Taachi niho gibene beeto. Maachechi niho gibene beeti gibenooch hammi neen Yeerina qolloye. Ta shunneti goodooch taachitone beeyine bi kori beeto. Beeta ishiya gaawa, ane mashaamimmona mashaamo hammito ye guub, ebiye guub neen ta kadday gaata, qayi gaata ne toommo ta qaayo gaata. Ebi kolla korichota wodde gooro taanna tookki yagitoha kexi shaddoona ni biyalleto. Ta kadday gaata Yeeri ta kadday beeyi keemo, ebich ta baaso Gabri'eel Mikaa'el ii koori igeetenani bi waa beeto. Illa ebigu kooroon yecha'a emmoyooch no giigaata kooniyona qajjeemmo allo. Kooni arooba gibenoone shato beetone, andi chommo toono. Kooniyona gijjo getto bi gaannechone, girechone, biniyon koone inde ebi geto aalle. Ikkino batti batti cho shunoone, shunoone yeshe waata andish baareena'one ebina shunetenani bi beeye beeto. Ebinane no ishito. No guttiyona doyecho noone. Bo bi 11 shaahiye, ta 10nne kimoch ani. Aro ta doyee kexooch ani ikko busho ta shimo beddeto. Shiya anoona ikkinne semesteron iro daammacha, guttinnechon daamaan be'a ta shiyeeti qoodooch. Ebich naboona indom dojjechina'o ayini'i ta ke xobbe daawa'i. Wondi ta getto tommon doyee kexooch kuphittino beet qoodooch beelle ta tuneti qoodooch, 7nooch 1no ta kecheto, 8nooch 2no ta kecheto, battiyachebi. 9nooch 3noone ta kechito. 10nno bedda'a, andi wondi itti getteto mishuno, aroocha daakkeeti qoodooch. Kottano iti qoodooch. Ambichitno kechoote get, 10noochena, 13no shahe. Ebi mooyo doyee kexoocha shunee koto geto ooge rizeetunon ta ta qelloona ariya phira ta beeggetooch doyee kexoocha ikkikke maache bishichon guuddaane ta boyaa beeto. Wonna ta echi titaane, ta toommo shaggiti irtoo woddoone, itto qelloo ariibooti wodde kaallo ta dochaa beeto. Echa ana illa taanna tookki Toppe bee hammi xayicheena'ochi shigo ta geti gaata ogichi shattimmone, ta ikke kimoocha ikkino ta keya, hicha ikkino kechiti Doktor Damxi. Tookka Toppeya beeta, anda moocha ma beddoote wondi ta getteti 13nooche. Illa aalletone, lebo qa 11no no qayilla. Laddu gulla kindi waa'i amo tunehe halla ciirooch diploomechi teppoota wa. Waa geta hamma bareena'o chommoni koberiyoota qaya kexooch ta beeti kexo bedda waa'i aallane geta, waahone geta qaawe. Amoon aalle ta getone, halla shalligo mullo aalle ta getone, baqa doyo gette beet mooyo aalletone. Geza hamma atiya halla qajja, andi ta magechon echeeyo. Aro amaye, aro TTI gi inton bi kechito. Bi kasho mareba. Bi kechiti goodo arooche bari bari doye ke ano no hami gaata neenna taanno bari bari yemmone. Wondi shuno le kabado mayi getten tanaro. Aro mishuno allone. I biya abichete halla bi geeti TTI yoki. Ibere moota geta. Bes. Biya shiichi diire kechitone. Biinna taanno bari bari yemmone i geta hamma'a TTCyoch woye gibrinnooch woye bare diploomo geta amo giyote TTI yo giyo yeketon. Andi wondinoo shalligoo beetone, ibere moonta getta beeto. Hin showooch, hin showottono. Halla bare showooch ma ooge korcoo kooretichi shigoonane noo cekka beeto. Roomiyoona Juuleet getana. Kooni yoona noomi shunech asho'al. Noon ciinniti ikke dojjechino bare shooche waatina'o ebi busheena'ochomoni shune boone iyeshetino beetet. No geemooch kelleton no ashagone Roomiyo ye xaafatono ይላሉ። Aro biinna taanna diiri, deechi dubbiyooch wotta hamma shuunetonone. Bo bagecca ikkinne daqqo gette beetooch, arooch gutte natoo shuunoo biinna tookka. Batti batti taane hammeti. Batti batti hamaa shiftoo beeti qoodooch, ettechoo beeti qoodooch, maache bushi aabichi keete hamire biina aliyane, halla deechi dubbiyoon qeejji beeti qeejjechino Hayilu Beenti gettehon. Ambo be gaaton waayi wokkiyoon. Maskoobicho tii kootaachimmi, bi kashoo quye geta aron maskoobichooch hamma ayisha bara hoshuna bi yewotawo gutte nato ta shuunoo bi ikke nato daakkito shaahiye, arooche ta shiije xaa'ooch echa waa hageton. Waa arooch wotta shirtte nato shuuna, shimitte naton arooch icha adeecha, Boonga echa hin bi shuunooche tiitoona, Masarooch aano dojjitine, biichon daayero mashaamaache geta, Baarti timirte dooye kexooch waa, arooch ikke ambiche naton gaa shuuna aana, shimitte nato shaahiye. Arooche Graazmaach Phaawuloos getteti timirte kexooch wotta diplooma ta ichemoona aro dojja aana, shabattinoona shimittinoonon. Wotta digriin andoo samoondi ta getto qiicoonane, laare qiico tiija ta gete gaata, alla gaacaache. Amooyich taxaqillon qiica ibi beete, ta qiico tomo qiice bedduani, maache ushisho taach bare moo ichemone uyo qaawiyaache getooch. Qiica wotta digrii ta danemoona, gotta bishayo olon siddo jibe geta, tizaazoonone taatiyaa beeto. Amooyich taatiyaa beeto? Ta doyiti doyoo ta aggaa beet qoodoo tiyemmo qaawaache geton. Illa and beet ta beddato min, ta dojjeti gooroo deshi bisha ibbache gutte nato, 18 naton kolleejoo dojjitane. Ta dojjise, dojje shuunoo yaa googeto. Illa konicho mono 35 naton, 33 naton, amo gaata dojja icha, 36, 60 ለመሙላት ትክክለኛው እድሜ። በአንድም ቀን ikke aabo doojooche eboomo womberooch taan andish aneete, and kootewooche ikke qano kootaa dojjaano. Neexoona dojjaa, ame moonoona shappaano taakki kecheto kasheto getone. Andinoo wondinoo shuunoon ta itto tiijito Coogicha galleto noochoo mokkon yoono shuuneto aallone. Taane bo dojjechinone, ta wo dojjechitane, bo dooye kexon jaabii beetone. Ta magecho Ato Beyene Woldemaariyaam gettehone, wodde Kafechon bo arii beeto, wodde shuune bo ariyoona, wodde bo iiqqoona, ashich bo de'oona, showooch bo de'oona ne asho bo arii beeto. Ispoortoon batti batti Kafi showooch makiinoo bo geto toommona tartoone jixeene kiilo giraamoye dambatine xaqqoo bo geto chakka baddeetone. 12 ayinete tiriito bekkiitinone. Bi gooroo biinoomi asho aallone. Boongi kateemi asho worgane ashone, Kafecho ubbi ebi mooyoo bi shuune be shuune taatoona bare mooyoona bare showocho mooyechina'on diccaane showotoon. Ikkikkoona halla sheexaanoni amooni amoonoochetin ebi bi shuuneto, gonde shalligoon iimooye damba daggi beet asho aalleti qoodooch min aree shuunooche gubbi bi wottemmona amotune barbari gonde xaa'ooch wotte kittun እና gonde xaa'ooch wotte waammona aay uchite echite getooch wotta እንደገና bi shoone beet timirte daayirektorooch wotta kindi ebi moraale dihoocheti bi kexoona mashaamaache, bi bushoona mashaamaache. Bi qalloon tikkiloo beemo hakkaach, ebiche tiitoona bi bushoon bi diccheeshi goorooch, noonna tookki beere bi yageeshi goorooch qitooch beddite. እና oogichi ayinikki beeti mooyo amone? Abi Beyene Woldemaariyaam gette beeti dojjecho bi qelloon quyoona, bi achoon quyoona bari ashi dojji beeti woone. Balle kishoon ashodi kindi getoomo godde shuunoonechimmi, bi bushoon tiqqe, ashi bushoon tiqqe diccit asho, bi bushoon ciinnaachemo tone, bi mechen ciinnaachemo tone. Ballooche balle kishoon shappiti qoodooch bushiisheena'on wonta geteete, diggitinoona selaamoona booneshi korcoon shemmoona booneshi bo shalligito boone bedaachemi qoodooch ta abichiyote bushiishoon deqqa kechaa baree boot daadda kexo gechaa taa geti kexooch wochaa daadda kootaa ta bushiishoon guttena tedooch asho waayaa alketone. Ande bi ebi doyoon amo qaabi ariyecha ashoon gaabichi kupphi yeshi gaata, degi gaata, taato degi gaata, macco degi gaamotune. Bushiisho shaaciyaache getone, kexo shaaciyaache getone, asho qito bedaache getone. Icha dojjiyo aroye gubb wotta meni beemo biicho mashaamaache, bi bushoona biinna andamone. Noo Kafecho ikkikkoochena halla ashaafone, shaacito amu iibeeti mooyo, ikkikke mooyo shalligimmona shaaye balle kishoon ikke kaallooch muloona aallo geto. Noo kexooch ta manoo bushishoon, ashi manoo bushishoon woddoon dojjito noo. Noo kexo geda taniyo kexooch oobomoon gin bi bushishoon dojjemmi xaa'o muccat, noo qelloon qaajja, ta qelloon kecha'a bi kexo uboon biich duppa'a wond ta bushishoon dojjiw. Ikke kaalloon bareet sheeree kexo teraan, ta xibooch ta iritoon gwaayaano. Ame gaachoonaa aalloon, Yeeri sheeriiti kexoo nooni. Taan gushoo taach yemo sheeree kexoocha maa taatiyaanoon, sheeree kexoocha miidee waa taatiyaanoon. Ebich goodooch ta iritoon deggemmi baree ta nuucheen oogetaa deggemmo degga, ta bushishoon dojja ebiche ta bejito. Nooch shuunee liqqo amoochon aalloone, noo gaabe beemoone noo beeto. Ebi shacooche tiitoona gaabiyaane booto beddit noone. Bare boomo beggobich bareena'o bedaachemmooch taatee degoo qaabiye, ashi degoo qaabiye, boyoo qaabiye. Nooso boyoo geto aalloone. Ikkooch ikke mooyo, ikke daache mooyo raanega bekecheroon kochi holli'i bi ukkuree moochan bi qaayi beeto aayi. Echan beeti moo gondoon, echimo gaawa geto ariyaanoon. Xaa'ooche kindiyooni. Ikki asho, oogichi arii beeti asho, xaa'ooche kindi, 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 ame dugulla bi kindi gaa amoone waa beeto. Qitiye biye. Ebine biyooto ne beeto. Ebichina boona noona bi qitaa barito noone. Ta bushisheena oonoona. Bi qititoye gubb bulla bushisheena'o shaaggito, gutteena'o shaaggito. And gutteena'o shaaggi'i, ta keemoone ta shiyeeto. And gutteena'o awudda awuddo shiiteete. Ta and ame ta ne getoone, አያት ምንድን ነው? Indinde. Qaasooch bulla nihoo indeena, indindeena tuneeti taan. Anaamo, awudde anaamoon shiite. Maachee, gutte maachoona gutte anaamoon shiyetaan. Yeeri shigo oogeba. Eboshin tiqqa anee ta beeto, boonoshi ta deggenan wonno ta bushishoone ta deggito. Ta deggi beeti ta mano qititoone, ta maneena'o qititeete, ta keno qitite. Ebich qoodooch taan deggi ta bushisheena'on ongo ta oogexa obechitina'one. And besho noo Yeerina tookki deggemmoon danitina'one. Ebich wotta nuuchee gaawo ta beetoone. Boongi katamooch ikke shixecho ii beeti asho taach aalle. Ta ariyaash boonoshi shixecho nooni and beeti mii ta bee, ooge xoboochin anta getta beeto, halla saabechin shixa beeto beeto, taane gettimo dane gaata ta biich nume. Bulli asho taa shunne, ta shijje xaa'oocheti ebi ta beddaana. Shunni beeto ayino yiramba, bi gondoona nee bi beddito ii beeto taach aalle. አይዞሽ, kupphaa beeti neene, ne moraaloo dihaaya, ne bushishoon kupphe dichib ii beeto, bulla ta beeto, ta nuuchee gaawo beeti qoodooch, degoo beeti qoodooch, ebiche ta beddito. Ikkin, ikke moo ta gettemmo, and Amerikaan shoowooch beete, kolleejooch top immi mooyo haarichoo keya, ta beegaan taane, haarichoo shemmo geto mariyaan taane. Ikke high school kota ta beeta, ta dojjiti bushuwaana, Fireweet getteebe busho, woraqatoon deqqi wocci ta waan waashakki. And waan shuunooch getooche ta getta. Wodde gurmaashe bushisho taan shunni andoona. Boone degoona. Ta gonde gaata unkaan neen anee mooyo qaabi anee booto dani ayine wa gette taani gurmaashe busho ikke qano ta taan mooyo gondoona tijjaache. Busho gurmaasho taddeye amooni aya ciinna ta gata, ikke xaa'ooch taane boommoon korichoo ceeggi dammi, iriiti xaa'o beeto qoodooch, shemmo qaawaach. Guttino taddee waan ta dojjecho tune qitiwani bare moo ta gimo qaawaache. Amoone ta muna ciinne shemmebe. Qajjata ma'aro ma'aton maayo kemani noo maabe dojjabeeto, kaameloo aalloton. Baatoona shaa'otoon. Hinicheti dambata kexo be daammo oogeertoon. Wochiraa beene woraqatoo ta qaawaache ta muna. And bedda shemmiyaane, ne xechitaache. Kafinoonoo ta shemmo akkaache. Ta kafinoonoo dojjo akkaache. Taach bare nuucho waaye koberebe, ine kolleejoocham koberebe. Biich waati mooyon asho waa chichimmi. Hini noo baatoona shaa'ebe iritiya hini. Ne noon dojjabe bi bedda dakkamiti neene, iriteti neene. Ta dojjiye. Biich bare bi nuucho waa koberebe maana taach mi ta ciinna kolleejooch. Bi ciiremmi aabo arooba. Illa abchi ta gettemmo. Woccabe, woccabe hamma'a. Qaabi mooyina onqi heena onjechar qaramma'a koberiya'a. Kafinoone dojjechituna'a batt batt kotta taayitu. Ebi getoomo, taan shunni'i, ta and gondi saketet keyaakimo, ta toommooch wodder so shaga bushitoon ta dojjetoon bi ciinnitooch, ta shootoone ini. Yeeri wotta biiche gutteena to bi dojjan beeta, binch Amerikaanooch ixo shaaggi geta, deebina mi and Amerikaanooch bi beeto. Fireweet atimo gete. Ebich qoodooch, asho ta shunni abeeti, shixetemmo mayi ta kor bireeja, galleto boona getooche ta qaabeeto, ebine ta daggi taach le barecho aalle gaata. Illa haxxeena'ona shoocheti Kafa Televizhine aadde dabbechina'oti, illa no programo dabbii ne bi beeto, nona tookki itto yagii beetooch oogichaa galletoon, and illa hanachi kexooch yagee gooro tunetooch illa no iibbeeno ikke duuboon no dabbechina'oti atalluwot. Shunno ta andena ibeto, Ish. Gimmo gashun. Taasho taan diwan kashoon beetaan. Taano tabshisho shunni beet qodoch. Bare indo shuchi bedo qo. Illa no dabbechina'oti, Shuunoo taan dinay beeti duuboon elle wotted noona tookki daneemmo noone gallami gooro. Wotta danetoon oogeti no dabbechina'oti, illa no iibbeenooti, illa andi baaye, itti baaye gooroon aabichaan itti beeshi beeto? Alla shuunoon amame shuunoon shuunaa beetit. Lem baayo gette beeti mihooni. Dambe no taato taach immo gaata, ta doyito Amaare noonoone, guttinne digro hakkemmo gaata gubich birem taane linguistiksoone. Baayo geto no shalligoona and baroo bajje geto, aafi aache ittite alleete geto no bajje geto. Toon? Hebisha ya, እንደዛ። Wotta Amaare noono xureteenyaye. Halla taato immi beeti ikke duude santimo allo. No kotiito no maa beeto. Bi kotiitoon tiijii maa beetoon xureteenyo geto, bari ashi waane imaa koti anta bushoo taach immi gaata xureteenyo gete. Biine ta xoorayi beeto gete. And taato immi gaata taato xoorayito gete. Ta kotiitoon ta wochaa maa beeta, bi ooji kotiito bi ooch kette gommona, bare miho qaamo gaata shuuno gin baaye ja'ayito kotetooch amo halla beetite getoocha. Kotiyaan taane, shuunaa ne ta beeto, le shaa'a shuunaa wodde moyone shuunaa ta beeto. Ikkinnoochena batti batti Kafi zoone taatoon, guude taatoon oogichaa galleto. Amoocha geti gaata, ta kotaa beeti xaa'o iritoo toonone, sha'e kashe ta immo gaato ta kashemm xaa'o beeti wond gette taane, ta bishoon bi xaa'o yechiiti, illa bare irito aalloone. Ta qaawu gaata bare shoocho taammeem xaa'o beete, Yeerish go oogeba. Gin ebiitta beetena taani ikke bootoon degiye, neeyo degiye, shuunoocho waare kashiriyaan be'i biya and shuune tommooche ta beeto. Halla and kashe begeta ta kechetooch, ta koteto ikke nato bashaahi, aroye gub shuune kexooch ceega wa'a, booni shimmitoommon shuunaa ani ta beeto Kafa Kafi Bune guupho ispoorto shuune shaaddeechi taane. Ispoortono shuunaa ani ta beeto. Hebine aroon shuunaa beeto. Baroocho wotto woddi wodde boorde daggooch komito tuna ane ta shuunaa beeto, andi itto shichi Kafi Televizhinoocho boorde naayi taane. Kafi uumiye diiddaaroocho boordooch eboommono komitooch naayi taane. Woddi wodde shuunoon ebi naayi tunoona guudda shuunaa ani ta beeto, shalligeyimmo shuunoone, illa giide shuuno baachi, illa hakkiyaachi and ibira gettetoomo, illa kashe goorooch. Shuunaa beeti baroono shuunaa beeti ani ikkinno, aaf ikkinne daqqoone, Girazmach Phaawuloos doye kexo gette beeto, ikkinne daqqoo tune ibi beeta arooch, are boordooch prezidanto tuna'a, meen boordoon yaaba'a maachi showooche maachi guuphina'on guupheeta, hach deshkinda akafa no zoonooch, no guudo bedda meen guupho doye kexo guuphe igeta, ikkinne daqqe doye kexoon, hanaach Yeerish go oogeba guttinne daqqoo tuni ta ara guttinno beddite, are doye kexo taannane bi yaabe beeto. Taane areon meen boordoon yaabaa beeti maachi showooche giibeeti gijjono dabba ciinna'a, and kimoon hagga'a wodde moyon, maache bishisheena'o boone doyemmi xaa'oon, maache bishisheena'o acho maachere booneshi wottere doye kexooch giyemmon, haggati taana gonde shuunechu atiichite, and wodde hin zoonooch hin guudooch ikkinnoon getu hakkiyo, aro beeti library mule moyo ceennito, laboratory mule moyo ceennitone, no haggeti are doye kexooch, no maabero getone, maabero Partner for Ethiopia ii beeti maaberoone. Are maabero haggiti doye kexo kimoon and bare doye kexina no ane imoon jete dojji beeteete, boone qelloon qejji beeti no. Ra'i no, vision o gette beeto gaata. Dojji beete, aro shoy, are guuphu ana faranje na'o, keemina'one, awden ooga beetete, Amerikane shoochi Brenda Abraham lit getteyaabe, Brenda Commander getteyaabeetine, aron, arocha yaaba beeti, hinit bordon tane yaaba beeti, gutte maache na'ona ne bi qeybet. Waanne gijjona qeejja beeti Saba Gizay gette han, gijjo kica beeti, woy genne Zawditu Damxi busheene, bushe bushe wotta Mahilet Daniel getteyaabeetan areoch, wodde na'o, Zawditu Damxi getteyaabeeten, Kofi Lande beet bushechi, mane na'one okke nooch gijjo kici deejji beet no. Illa ebina yeshi gata are doye kexon qimqimona dabba shuniyane tawo ba andin la tacin no ta challe goro alle ni beeto. Yeeri ne beron ta getta ta goro allone. Itto waa gato yaddane hon yachare doye kexooch no shuuno beetone. Ebo mi shuuno ni ta shuuno kashe xaa'on dom ta challe ta ande be gob bare showooch hami kashe hiyane ta beeto. Ebina. Ishi illa, tagen, illa wodde mooyon gete ittichi, itti kashe kiinooch wotta wodde mooyon doya bedane hon no tnabun, halla no dabbechina'o itto ani bu wodde doyon dane bedane he. And illa, itto goore maachena'ona andi goore maachena'ona labcha ciinnette, wotta andichi, andi goore maachena'o itti beshiye moocho beete, beeto ne kella. Gutteno Itophiyaache. To ne goore maachona, ne besheet goorona, and beeti ta beeti goorona, amo shaahiya neeche gaata, amonon Itophiyaache alla daniyaache, amo gatane. Parallel get ichi yaggeet mooyo. Ebi waa dane, andand gin bikki ke muhrane na'o, damba mi waaltocha dane he yete. Betam bichee qiiccona bi dane mo daniyaache. Ebi geto moone ooge irtoone nooch gooro beeto. And wondi ta getta be heechi doye kima na kimooch hammi no doya'a shaggeet moone ta gette mo gaata doye gooro cooge irtoone. Baro qayenoona qashe gexo allo. Aaco ukki hone no geta ukkim xaawaallo. Hamma be me kubbe ra go caasha. Aaco ukka no beeta no nuuche bushiicho anaam bushiicho ceeni gaata na duru bihechi. Amooche no ke. Kubbooch hamma aani no ukka awa beeto. Ere. Maaxo shaaceti amayo mamakkanno. Aaco baro ga maache bishe neexa cha aaco chahani geto nawro. Ando no uchiya no ne alla chiki neexe uchiyeeta. No kafena nawrone. Ebo mi irton besha'ani no doya waata. Ebo mon irton besha'a doya no waata. Halle ikke shuune xaa'ooch, doye kexooch, min biye lingeri. Aleqo tuniyaachen. Doya ebo mi qiiccon qiicca doya ciicha no waata. Ikke shige cego e damba, ikke yuniton jaabaachon. Hille qeejjecho tuniyaachon, hille directoro tuniyaachon. And wondi ta getta be doyon qiicca doya, ikkine Kafi daggooch, masterso taane. Kafi choochan, Kafi guudooch. እውነት እግዚአብሔር ያውቀዋል። Ebureta, yaabimmo gahalla yaaba shappiyot. Ka maache ta tunetooch. Ariyo alle ini, ta illa ariyaach ta ariyo allo. Ta ariyon, ta iiqqoon, ariyaach gin, ibera halla wobote, eboton gwa yaabibe, ebgommo gibe, immo gahata, giresh tonne doyesho. Phire imoochona inkwan, ministirin imooch, doonjone hakkecho geta, halla ebo mi bironon imooch, wodde genno hammi ariyanon. Gubbich Tophiya be, amoochi no hamano abe, tagge ben, wodde genno hammito. Gennon yaabi bo te geta, ikke xaa'ooch yaaba beet maache alle. Taale ta Kafine ta getta beet. Ara ambiche dubbiyone beeto no goorooch. Hadde Thailandoocho bane wotta gabini ara shabaatto tuneto. Aha shiro tune shib gattem. Halla ooge giishina, giish giishina ikkoocha geta, ebi son bedano. Ebi dubbiyena ara goch ikke yaabit beeta. Illa bini ciino. Eb kiino ne gatti ciino. Halleni. Doyo qajaani tai ak beetino doyit no beetet. Aro be goorooch, Kafecho Kafecho yaabi be beeto toono. Bulle Tophiyee shooche Tigraayeti iwa beeto beetone. Ebi waa beet gennoo raggooch aalle iniin. Aalleyaano. Gin kooniyoona gennooch ukkirtinoon imaanoone yaabi beegeta icheyaano. Andichoone get gaata illa shimaayoona sho'oono mooyon ta akka getet. And yaabi beetete, Yeerich galletoo beeda. No ciinna bi bushiishe no beete, no bushiishe no yaabi, muno no ogchan no miraat. Ta dujjet bushiishe no bodde no yaabi beetete. Boone yaabi tooch wotta ikke daacho aalleti goodo ta imiraan ta beeto. Noochi shaahiyoone getone. Gennoo yaaboo hakkiye hakkaache getooch. Ebin ciinnit gommona and beetoochi taatoone get gaata taatiyaache. 30 persento damba, 32 persento, woyi 35 gennoone, haddoochena. Wotta doyoochoo tone gaata bulliyoona, and qiicho geto aallone, alla gaawe mooyo taateti qoodooch, gaawe, gaawe teppoo dane i wodden obeshe beetino maacheno. Ebi waa beeti na'oochi taatoona, andoochi qeeji beetete, qeejaachete. Andoochi yaabi beetete, yaabaachete. Andoo degoo dane beetete, daniyaachete. Andoo gaminoona ciina, taati beddi ketooni ta gettemmo. Emmon ta ciinnemmona, halla dambenno taate yundoocheti jano ciinnemmona. Halla iberoon ittoshiyo miixemmooch. Beet taatittinooch bi ga'oo beeto non bi ukkiri beeto, Kafe yaabi beetan. Sidaamoochi yaabi beetan. Wolaytoochi yaabi beetan. Daamit wonno Ihadegoochi yaaba beechetin andoo goochine bi kotito. Are beshe gennoo aalle ine aalleyaanon. Boon shaafoo ciinnitoon baachi. Koonine bullichi profaayiloon ciinire tachire gennoon daamme magexooch. Illa Yeerine. Gin taatooch ta beshimmo, halla. Mussinnooche no tuneba, amooche no tuneba, amo noona naxe tune magexo, maache no. Iberoon aalli beget gaa, ta maache ta tune tottoono. Alla nalle xa'o ta beemmo gaata, amooch. Uye kexooch hamireeshe, gommo maach keyireeshe, amoo keyireeshe, taate gijooni gaayi tookkiraan bi uche. Shuunahan bi kexo waahan. Bi kexooch waahan, bi bushooch wondi arder soo beete, bi kenon bi qeejje mooy beete, gennoo ukkire gaata, kexooch wodde mooyone tuutti beeto. Amo bi magechon gaawichi yeshoo qaawi. Gaawicha bi yeshoo qaawi gaata hoxeetine i gotta kexo besho shaacemmon. Ebi gut keejja wodde mo xuuxe ebe yaabi beet gennoo beeti na'one. Ebo shino taato andoo degoo bi qaawi. Ta guudooche ta getta beeto. Eb gennoo amoona dekke beget gaata, boon shan kexooch hammahana, eritiye mooyo beete, bulle doonjoona taate mootoono boon shich ichi beeto. Degoo ichi beddi. Wotta eb gennen abaatoonone ariitina, ebi ebesho ariit gennoo beetone. እኔ በጣም የሚገርመኝ ነገር መለስ ዜናዊ ያለው ቃል ነበር። በጣም ከባድ ቃል። Itto shina, itto shina baashoone bootan, aboo hanaachi itto shin deebete hoona. Waa i an ta gettemmo wotta damba ukkureti ginnooch. Damba ukkurtinooch hammi chaggi booto, chaggiiti desh beet boone maneen, ihaat woyi beddahan, ikkaat woyi beddahan, ikkaat ariyechine, iqqechine, boyi beddahan, shuun beddahan, deeyi beddeet. Waati na'on. Areeno boonichi echiti hin mooyon kuxe aalle moone tiishemmone cuuqqi yeshi gaata. Bare gennoon kone deewo. Doonjo amooche noon ciini bireyo. Ariihete boon shin. Dishbechi. Eboomi mooyon and ukkirtino beet gennoocho sa adero. Yaabi be gennee na'ocho sa aderemmo. Boon shina taate na'o. Boon shina Tophiya bede na'o. Boon shi ebeshit gennoo beetone. Doye kexooche doyi waa beeti, doktere gennoo beetone, injineero beetone, ariit iqqechi na'o beeti na'one, deewire taate shuunoon boon shin shuunoo qaawihe imshalliqoone taa beeto. Halla gubbichoona ta mameen booyemmo, wonneechoona andichoona gette beet mooyo, wonne taatoona andi taatoon gette beet mooyo, amoonon qaawiyaanone. Halla andi waati, bekke beeti mooyon, tookki ibaare kaachoone qaawi beeto. Andi doyo mo aallone. Andi amoone xuggi xuggoona doye kexo qechet. No wondi getteti ikke saato shaa, gutte saato shaa, cooki ma, doyitina, maacoo kuxxitine doyiti. Bare qaawa aro echa, bare keeno shaagga arso adderu tuna echetin. Ebichi qoodooch andi doye kexo beetone, gubbicho halla gennoo, doonjoona toopere besho bi qaabi. Amooch wonna maayo yiikke beeti wofco aallone. Bare bare iritoo beetone. Shuunoon hammi magi wotte shuunoo beetone. Doyee kexoo wohone. And doyee kexoo magiyee bi beeto. Kechi raggoobe doyee kexoon doyi beeta. Doyi waatina'on wotta. Taatoon ciino baattoonone, halla gennoo tune gaata, Tophiyooch giddoo toonone. Koniyoona Tophiyoommo aalloon. Ta profile wa mone, ta qanniti, ta doyee daqqo ebine, ta teppo ebine, hin xaa'ooch ta shuun beddooye. Ta wonne icha gettabe taan, taanna tookki, ane mashoo aalle inani. Ta hin xaa'ooch ta shuun beddooye. Niyoo and tone gaata neechoo ta echaa beeti neechoo boyoone ta gettaa beeto. Ebi xaa'ooch ta tun beddooye. Mikittiloon hin keeni anoon qeejaa beddooye hin gooroon. Amooch ta eboommon shuunaa qannaa yagittaane eboommo giddoo qaawiye. Ta echa wodde bodo giddaa beetan. Taan deggin bare maachoo aalle beet koodooch. Inna kakaloo mikire kexoo ta beetina. Mikire kexich qoomi komiitooch takketi mixxeen baa giiji. Aaf shuuno becheto hoona, bare aaf shuuno bechet gennoo bullal. Mikire kexi qoomi komiitooch bara. Neexe komiitooch gennoo gi andamoo. Shumayo alla, amshi mangeroo alla, alla tatoo gacce gaccoon. Hamma takiya bulla doonjoona takketena baatino. Tuna ana andi. Suro ta bulla bo eddaa beeti qoodooch ma ana mine ine taani itto daggo de itto shitoochi woyini sibare mooyo amone. Ta guttinoo hanaachin jemmara, hanaachin kotto ana mikire kexi qoomi, neexe komiitoo gotte beeti mooyon ta qaabaache akecha. Shabaata bedaache qannayi idoono Samsung mellesi gaabe qellechi doonoo. Qanna wochi ceeggiyon. Ta woyaa hiibe gennoo hiibe ge, guuphona. Ittechoo ebo wochitoonone, waa tookki shuune bite. Eboommon wondi ta gettaa beetoone, amooch? Akka kichiyoote, ikke kechemoone, bi gondeton hangeto qaawe. Deggi bi gondoon. Boye wocho. Ihaatu wobu iggeto. Asho, maachoo amoochin daggo bi shuuniyaano. Echoo. Kechetiyo bin echoo qaawi andi ukirtinoo beeti awoochi ta biin boyaa beeto. Bulla boonoshi baa yaabi beeta mixo, ikke mixo jeer baachani, ikke mixo gedaa qaaqqo aaxxe. Aaxxe achoo too? Ikke baddoona aaxxe? Keemi awudde bi tune gaata, biichoo gaa beetone. Gut takkete baa yaabi bee takkete baa hini takkoote xaa'on ciichoo gato qaawiyaache, bareena'on deewoo qaawiihe ebine. Andin gooroon bulla gaachoo qaawiihe. Andin gooroon degeyoo qaawiihe. Wodde echiyee mooyone. Wotta biti iritooch, wodde iritoo koni toommooche, maachoo toommooche. 30 persento tune gaatane doonjoo irite beeto. 70 persento kechi raggeeto bo maachooch. Ebichi goodooch, amoo tunoo qaawiihe, doyoo qaawiihe, doyi iwotta, bareena'on dojooch yaaboo qaawiihe. Yaabee raggooch ambichoonone bareen qaawiire woo qaawiihe. Ebine ta boyo. Oogichaa galleto, la Dojjechi Tewaabech, itti echehe itti ibeeti mooyo bee gaatina galleto itti qaawa beeti asho bee gamalloon bun. Ikkinoo ta galleteemmo Yeerine, ta galleteemmo naawa moone, halla hanaach ebi boonon tune gaata, taach daaggi'i, ittoshi yom ashoona taan dani'i, wonna ta beshi shalligoon ta kichi emireemmo tuniiti Yeerin bat bat galleto. Guttinoon hin xooboon galleto. Asho bi maacooch wodde shalligo beemo akke, ikke asho ikkoone, bi qit gaata doogge, bi doogaacheemooch, bare maccoo waayeemooch, bi beggeemooch, doyoono bi raammeemooch, ta gondeto begga bi doyeemooch, hin xoobooch saa'itooch giddiitooch, Kafi Televizhinoo aadoon oogichaa galleto. Keejjinnoochena, irito ikke kexa'on neexiyaanon, hanaa ta neexere ebi beddeemmooch, ebi gooroon ta ciinneemmooch, ashi raggootta neexeemmooch, taan deggiibe, noo beetoone be, ashi bushoo qeecimmo qeecaanon. Ashi bushoo boggimmo bogaano. Haggi beddoo ta ashi kexo haggi. Ta qaabbe busho, mixo giddi, ta maache bushe, neexa, dengo duppiya. Aafi bi kexon ciini ayinaayo. Taan ibi bechi ta bushiishoon. Oogichaa galleto. Gishe, gish ta busho, suuq wodde waa, ebin ta heebeta getka, ebin neech immota getka, neech aalloone. Amo tane ebi echa beeto, taach qorcoo kemeeban ebin gettaahine, komaadoo kemeeban ebin gettaahine. Taa ta hito ta bedde. Aaf ta bi ta hiton bekkii. Ebi beddaa taa keqqichaano, ayinikkaano. Ebi ta boone doyi ita beddaa taani wodde degoo boone deggitooch, ta biishisheena'on galleto. Keejjinoochena ta kechee asheena'o. Ta niho ta qaya bariyaashi beddimone. Boyee bechii beeto bi kashoo maareeba. Amee beddii beeto ta iritee daggooch ta iritoon wodde moo deggee shoo shoohii beeta bechiito. Ta shiyaa shoohii beeto. Ta iritoon woddo phiriyaarii beeti ta niho bi kashoo maareeba. Ta indee kashoon aabeetan genjee idimoon biich bi imaa taa bi deggeetoomoo ta deggemooch taan deggaabe ikkinne kimooche jammaraba kotta'a. Andana ta bedditoo beddaa ta gaa'oo be'a. Ta beettaani ta kexoo quyaa beetinane ta shuunaa beeti ta kexoo quyaa beetinane ta maa beeto ta indeen oogichaa galleto. Ta maneen galleto. Ta maneen oogichaa galleto. Qititooch biich taatoo tunaba. Baree ta bulliyona. Ta manoo bushiishoo tunegaata. Ta qelloon quyee beetina. Ta niho qoodoone ciinno hi beetina. Taan aafi beshiichi shiichi beeti ta manoo bushiisheen am bulla oogichaa galleto. Yeerin shimaa oogichaa galleto. Ittoshino galleto. Ebich ebiye beshoo wotta. Kafi zoonoo wondi getta taane Kafi zoonee taatoo wodde degoo taach deggii bechetone ta doyoo deggite ta beemoo deggite andana ta beetoo deggite. Ebichi goodooch Yeeri bi deqa. Bi shalligiton bi yamiti yamoon Kafi zoonee taatoo bi yamiti yamoon Yeeri bi tachiba. Showoon qeejooch bi shalligito beete ashoon qeejooch bi shalligito beete. Hin zoonee taatoon Yeeri tachiba gete ta gettemmo. Eshi dojjechino Tewaabech hinich beddaa waa itti kashee kiinoon noochi itti dojjitooch iberoo doyoone itti chi kashee kiinoo oogichi noon worganiti kitoone ariichino woddee doyoon danetoone noone noo aadee dabbechina'o woddee doyoon daneteete beeto no gibenoone illa hinich beddaa itta waatooch oogichaa galleto. Ta wo ittoshino oogichaa taani ceeggi deqqi ta shalligoon qoodetooch oogichaa galleto. Oogeti Kafi televizhiinee aadee dabbechina'o taanachichi noo qannayiti prograamoo and beddaa itto dabbiton shaahiye noon itto dabbii beetooch noonna tookkii itto tunetooch oogichaa galletoon shabaattooch baree iiboona tookkii wottee danemmo noone prograamoon yaabaa beetona tookkii yagoon geddeeti taa Beeteel Mimmirtane kaameree qoppechina'o Eliyaas Imaamna Abeel Tasfaayena noonna tookkii yagoon geddeteete. Illa oogeti no dabbechina'ot itto shabaatto gallameeto tunaba illa noon tookki itto tunetooch oogichaa galletoon. Tandina, shunno tandina, tojjane bungena, ye ye, ovomi kollena. Anni shishin dechino na